Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян петас интереснӧй гӧсьтъяскӧд майшӧдлана темаяс йылысь. Веськыд эфирын позяс сетны юалӧмъяс дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Тайӧс позяс вӧчны Контактын, Юрган листбокын, позяс и WhatsApp пыр. Телефон номерыс экранъяс вылын. Талун миян студияын Коми йӧзӧдчан керкаын веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Галина Макарова. Видза оланныд, Галина. Бур лун, Елена. Медводз, дерт жӧ, кӧсъя тэнсьыд юавны татшӧм юалӧм. Зэв дыр кад чӧж ме тэнӧ вот тӧда, тэ вӧлін шӧр редакторӧн «Йӧлӧгалӧн», да? Сэсся вуджин, сэсся лоин «Коми му» лӧн шӧр редакторӧн. А сэсся ӧні веськӧдлысьлысь удж вӧчысь, да? Да. Видзӧдлы, неуна висьтышт, тайӧ ставыс куим ӧткодь удж либӧ разнӧй? Ну да, СГУ помалӧм бӧрын заводиті ме ассьым уджалан туйвизьӧс буретш «Йӧлӧга» газет редакцияын. Сійӧ вӧлі важӧн нин, 2003-ӧд восянь заводиті, ӧні нин миян вуджӧма нин 20-ӧд сайӧ. Во. Да, 17 во ставнас ме уджалі «Йӧлӧгаын», 17 во лои сетӧма. На пӧвстысь 12 восӧ ме веськӧдлі газетнас. «Йӧлӧга» сійӧ менам быттьӧкӧ кутшӧмкӧ мусаник кагук вӧлі, ме вӧлі став вын-эбӧсӧс сэтчӧ сета. Сэки на сійӧ вӧлі газет, газет форматын, коді миян коми газет-журналъяс лыддьӧны сійӧс, ставныс тӧдӧны, кутшӧм вӧлі «Йӧлӧга», мый сійӧ петавліс быд вежон, мый тӧдісны сійӧс став республика пасьта. Вот. А сэсся артмис сідз, мый менӧ корис Инесса Николаевна Орёл, кор сійӧ заводитіс веськӧдлыны Коми йӧзӧдчан керкаын, а сійӧ шуис: «Галя, тырмас, лэдз ассьыд «Йӧлӧгатӧ» и ло менам вежысьӧн». Во чӧж ме вӧлі веськӧдлысьӧс вежысьӧн. И сэсся шуисны: «Но, воис кад веськӧдлыны тэныд и «Коми му» газетӧн». Ме шуи: «Коми му? Но тайӧ жӧ сэтшӧм тӧдчана удж тані, тайӧ жӧ миян таво «Коми мулы» тырӧ 104 во, арӧс. И кыдз ме верма босьтчыны татшӧм уджас, «Йӧлӧгалӧн» сійӧ миян, да? Но быттьӧкӧ, быттьӧ, да, повзьӧ. А сэсся ведь думыштан да, «Коми муын» уджалісны сэтшӧм нималана йӧз, кыдзи заводитісны Виктор Савин, да, уджавны, ме даже подшивкаяссӧ кор листала. И сэтӧн улыас гижӧма: Виктор Савин, мися, тайӧ, мися, листбокас, мися, инмӧдчыліс ачыс Виктор Савин, а ӧні меным тшӧктӧны тайӧн веськӧдлыны, первойсӧ шуи, мися, пуктылӧй менӧ медводз, мися, и. о., сэсся ме, мися, ассьым вынъясӧс видла. Сы вӧсна мый «Коми му» — тайӧ миян всё-таки верстьӧлы газет. Всё-таки тайӧ миян общественно-политическӧй газет. Татӧні миян зэв уна тема, тӧдчана тема. И колӧ ставсӧ гижны тыр-бура. А «Йӧлӧгад» кӧ том йӧзлы газет позис на, гашкӧ, кокниджык статьяяс гижны том йӧзлы, кытыськӧ босьтны. Кытыськӧ босьтны, да. А татӧн миян всё-таки колӧ гижны, ӧти-кӧ, мича коми кывйӧн, грамотнӧй коми кывйӧн. Таысь вот ыджыд аттьӧ менам главнӧй редакторӧс вежӧ Александра Павловна Артеева. Сійӧ миян ас журналистики, велӧдӧ гижны. Ас кадӧ менӧ зэв бура велӧдліс Елена Владимировна Плетцер гижны. И вот тайӧ кывкутана удж. Тайӧ зэв кывкутана удж. Сы вӧсна мый... Тэнад артмис? Ог тӧд, артмӧ, буракӧ, но менам эм команда целӧй, ме ог ӧтнам уджав. «Коми му» редакцияын зэв тӧлка журналистъяс, кодъяс уна-уна во нин уджалӧны, и кодъяс сӧмын на локтісны, наяс став уджсӧ вӧчӧны кывкутӧмӧн. Кывкутӧмӧн и ӧтлаын, ми ӧтув, ме абу ӧтнам. Видзӧд, тайӧ тэ висьталін вот именно редакторалӧм удж йывсьыс, да? Да, именно. Ӧні тэнад нӧшта ӧти обязанность, да, тэ вӧчан веськӧдлысьлысь удж. То есть тэ тайӧ став, вот миян тані, да, миян веськӧдлӧма и «Коми му», «Войвыв кодзув», «Чушканзі», «Йӧлӧга» и И «Ордым» лавка. Вот, и «Ордым» лавка. То есть тэ тайӧн ӧні юрнуӧдан, да ведь? Да. Тайӧ уджсӧ тэ вӧчан. Тайӧ уджыс торъялӧ оз? Дерт, торъялӧ, сы вӧсна мый шӧр редактор кӧ кывкутӧ сӧмын аслас петас понда, юр висьӧмыслӧн ӧтик петас. А директорлӧн нин, да, директорлысь удж вӧчысьлӧн витнан петас пондаыс юрыс висьӧ, плюс ещё «Ордым» лавка миян, да. Ага. Квайтысь, значит, неделяс тэнад висьӧ юр, да? Юр оз вись, оз вись. Но Инесса Николаевна Орёл регыд на вот вуджис мӧдлаӧ уджавны, да, менӧ колис и. о.-ӧн, и ме эг повзьы босьтны сылысь, менам эм любимӧй выражение, вожжисӧ быттьӧкӧ, да? Менӧ колисны, значит, менӧ шуисны, мый тэ верман, тэ татӧн уджалан 19 во нин, ставнас менам лоӧ, да, 19 во. Кӧсъя шуны сідз, мый Инесса Николаевна колис зэв бур фундамент. Тӧдса, мый бӧръя вояснас ми нималім. Ми нималім, ми лоим. Мыйӧнджык? Ми лоим мичаӧсь. Ме висьтала газет-журнал йылысь. Да, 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 естественно. Ми вежим, вермим вежны став петасыслысь дизайнсӧ, чужӧмбансӧ, листбоксӧ. Ми колим дизайн и пытшкӧссӧ тшӧтш. Ну, и тайӧ зэв тӧдчана тоже, да, темаясӧ. Весиг «Коми муын», думайтан да, мый нин сэтӧн вежны, сійӧ жӧ миян газет, сійӧ жӧ общественно-политическӧй, сылӧн выйым аслас рамкаяс, да. Сійӧ классик, сэтшӧм консерватор, да. Но всё равно мичмӧдім чужӧмбансӧ. Выльджык гижӧдъяс кутім дасьтыны. Висьтавлыны, ну, наысь, мый миян вӧлі кӧкъямыс листбока программа петӧ, ми сійӧс чинтім кык пӧв. Гашкӧ, кодкӧ ме вылӧ эз скӧралӧ та пондась. Но ме чайта, мый нёль листбокас ме бурджык сета статья, гижӧд, сы вӧсна мый ӧні ставныслӧн выйым нин цифрӧвӧй телевидение и программа сэтӧн эм. Но олӧма йӧзыс пыдди пуктӧмӧн ми колям сійӧ программасӧ. Да, ная сылы велалӧмаӧсь нин видзӧдны программаас. Вот. А став кузяыс кӧ, шуа, став главный редакторыс уджалӧны став сьӧлӧмсяньыс. Вежсьӧмъяссӧ примитісны зэв бура и окота пырысь. Весиг, шуам, «Чушканзіын» тоже, «Чушканзі», «Войвыв кодзувын», да? Листбоксӧ мичмӧдім, обложкасӧ мичмӧдім тшӧтш. Медым сійӧ, ми жӧ, ми кӧсъям, мед миянӧс окота вӧлі босьтны киад. Бумага вылын, да? Мед сійӧ, да, бумага. Ме гӧгӧрвоа, мый ӧні ставныс миян вуджисны нин лыддьысьны цифрӧвӧй платформа вылӧ, да. Но коді пыр лыддьыліс кабала вылысь, сійӧ велалӧма. Менам вир пытшкын, меным колӧ именно, рочӧн шуа, тактильность, да? Вӧрӧдны сійӧ, и унаӧн тэ сійӧс шуӧны, мый типография дукыс сэтысь кылӧ, да? Вот, и ме серти кӧ, лыддин тэ юӧр, шуам, телефонысь. И всё, тэнад сійӧ вуныс нин юӧрыс, тэ сэтчӧ, ме унаысь сэтчӧ ог бергӧдчы бӧр. А газетыд тэнад, кодлӧнкӧ сэн подшивка, журнал, кыдз он журналсӧ выльысь тэ босьтлы киад. Выльысь лыддьыны. Да, уже нин кольӧма нин кымынкӧ во. Ме вот ӧнӧдз окота пырысь босьтла «Чушканзі», пырала Анжелика Геннадьевна Елфимова дорӧ, и окота пырысь лукйися важсяяссӧ, кыскала, да, мися, вай, менам, мися, лыддьысьышта, мам-батьлы тшӧтш нуа важсяяссӧ, сы вӧсна мый тая. Но миян тая литературнӧй быттьӧкӧ петасъяс лоӧны, да, сійӧ жӧ журналъяс. Миян такӧд йитӧдын эм татшӧм юалӧм. Ирина Дульцева юасьӧ. Дыр пӧ нӧ кутасны, дыр ӧ кутасны овны коми газет-журнал бумага вылын. Ми вот тайӧс нин сёрнитім. И мый выльсӧ пыртанныд уджаныд, медым лыддьысьысьыс содіс. Но ме зэв ыджыд лача кута и став сьӧлӧмӧн, и став юрвемӧн, мый найӧс некор оз бырны миян олӧмысь. Бумажнӧй, да? Бумажнӧй вариантыс некор оз бырны. Сы вӧсна мый тая миян вит петас Коми Республикаын. Коми кывъя, дзик шняч коми кывъя вит петас. Тая миян кладезь, рочыштакӧ, да, тая миян озырлун. Тая миян аслыспӧлӧслун. И миян эм мыйӧн гордитчынысӧ. Мый миян республикаын петӧ сымында газет-журнал. А мый ми вӧчам? Ми вӧчам ставсӧ, мед миянӧс лыддисны. Ми зілям, ми асывсяньыс рытӧдзыс уджалам. Думайтам ставсӧ, да. Пыр мыйкӧ кӧсъям, мед миян мичаджык вӧлі ставыс. Ме тӧда, мый тенденция мирас, Россияын, быдлаын, мый гӧгӧртчыны, лыддьысьлӧн тиражыс, да. Тіян тоже, да? Чинӧ, да, вӧляникысь. Ме ог шу, мый сійӧ рупмуныс, усис ставыс, чиныс. Вӧляникысь чинӧ, и сійӧ как бы нормальнӧй тор. Нормальнӧй тор, сы вӧсна мый ми некытчӧ ог воштысьӧй сійӧ цифрӧвӧй олӧмысь, ми некытчӧ ог воштысьӧй. Вот, а лыддьысьӧ верстьӧджыкыссӧ, коді лыддьысис, пыр лыддьысис. А том йӧзлы сьӧкыдджык нин. Шуа, Мария Игушевалы сьӧкыдджык нин. Ас гӧгӧрыс содтыны уна, уна лыддьысьысьӧс. Хотя, тайӧ «Йӧлӧгаӧн», да, тайӧ «Йӧлӧгаӧн», да, коді миян журналын, коді миян сійӧ кампет кодь, коді миян мичаысь мича, современнӧй, ӧнія кадлы лӧсялана. Ми ни ӧтчыдысь огӧ кольччӧй Россияса журналъясысь. Миян пытшкӧслунӧн. Мем кажитчӧ даже, да, мем кажитчӧ, ми даже мичаджыкӧсь, сы вӧсна мый, пасъя ещӧ, быдлаын висьталім на, пасъя и кута пасйыны пыр, мый колян во «Йӧлӧга» лоис Россияса том уловлы петасъяс пиын медбурӧн. Босьтіс, тайӧ зэв ыджыд, тайӧ зэв ыджыд вермӧм тор, и та кузя Мария и сылӧн команда уджалӧны, позьӧ шуны, выходнӧйтӧг и олӧны сійӧ «Йӧлӧгаас». А вот мӧд юкӧн сертиыс, мый шуан, мый медпӧсь кӧ содіс. Да, миян водзын кыдзи ми вӧлі содтам. Дерт, сійӧ ми вӧлі ветлӧдлам командировкаясӧ ёна. Мукӧдыс весиг вӧлі вунӧдӧмаӧсь нин йӧзлӧн, мый петӧ «Чушканзі» журнал. Ми локтам, то шӧр редактор «Чушканзілӧн», то шӧр редактор, а мый найӧ петӧны на али мый. И тайӧ быттьӧкӧ тшӧкыда паныдасьлӧ миянсӧ. И сэні и гижӧданныд, сійӧ, шуам, сиктас. Да, и ми висьталам асьным. Да, конечно, ми петам, то миян кутшӧм мича петасъяс нин. Ми петам, миян газет-журналысь эм мый лыддьыны. Эм мый лыддьыны, и чайта, тайӧ тоже мунӧ ӧтикӧ семья пытшкын. А ӧні ветланныд он? Ӧні тайӧ вот тайӧ пандемияӧн ставнас миян сэтшӧма нин косталіс став командировкаыс. Лача кута, мый ми таво заводитам, миян даже вӧлі сёрнитчӧма вужвойтыр шылада драма театркӧд, мый налӧн эм позянлун мунны кытчӧкӧ спектакльын, и ми накӧд тшӧтш. Найӧ вӧчӧны ассьыс удж, и ми. И ӧні бара мыйкӧ ланьыштіс, но ми ставсӧ кутам вӧчны сы вылӧ, медым кытчӧкӧ да кытчӧкӧ петавлыны, висьтавны. Он кӧ ас йывсьыд висьтав, он кӧ ас йывсьыд, некод оз висьтав, да. Миян эмӧсь юалӧмъяс. Ми сёрнитімӧй нин сы йылысь, мый сократитімӧй программа, да, лоис содтӧд, нёль лист, да? Кутім содтыны. Босьтінныд эн журналистъяссӧ, щас та йылысь, и коді ӧні велӧдӧ том журналистъясӧс, збыль журналистӧн мед сійӧ лоис. Ме ачым помалі финн-йӧгра факультет, журналистика нырвизьын, миян вӧлі муртса дзоляник курс, быттьӧкӧ, да. Миян редакцияын кызвыныс сэтшӧмӧсь, уджалӧны филологическӧй, финн-йӧгра факультет. Пал Иваныч Симпелев коркӧ ас кадӧ помаліс Ленинградын, да, журфак. Мария Игушева политология помаліс, но сы вылӧ видзӧдтӧг сійӧ и мича гижӧ, и ачыс верстайтӧ пытшкӧссӧ, вӧчӧ и ставсӧ. Мича тайӧ журналистика вылӧ велӧдчыны и менӧ практикуйтчыны. Но просто, наверно, тані юалӧмыс сыын, мый ми-тӧ помалім, да, ми асьным велӧдчим, да, но томъясыс ӧні. Буквально, проблемаыс эм, да, вед? Эм томъясыс, но шуа, тайӧ паралун сайын ме дорӧ вӧзйысисны практикантка уджавны, и дась ме сійӧс босьтны медводз практика вылӧ, а сэсся, гашкӧ, и водзӧ вылӧ. То есть кӧсъян шуны, мый томъясыс эмӧсь, мыйысь тэныд бӧрйыны, или всё-таки тэныд найӧс колмас велӧдны? А кыдз нӧ он велӧд? Менӧ пыр на велӧдӧны. Ме 19 во нин гижа, менӧ пыр на велӧдӧны. И ставнысӧ велӧдӧны, кымын во нин уджалӧны сійӧ. То есть асьныд велӧданныд, да? Асьным велӧдам, конечно, асьным велӧдам, сійӧ миян практика. Велалан, тэнад кыдзи сійӧ сетӧма. Кодкӧ гижӧ слабджыка, кодлӧнкӧ мунӧ сійӧ прямо ылькнитӧ ставыс мунӧ, да. Ме, но эмӧсь, да, томъясыс быттьӧкӧ эмӧсь. Сёрнитім и ветлам реклама вылӧ. Реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позяс сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. А ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын Коми йӧзӧдчан керкаын веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Галина Макарова. Сёрнитімӧй кадръяс йылысь. Нӧшта та йылысь. Но ме вот кыськӧ кывлі, да, мый абу сӧмын Комиын, а да и роч изданиеясын, вот ӧні том йӧзыс бура кужӧны снимайтны, да, мый налӧн почти чужӧмсяньыд телефон, кужӧны и монтируйтны неуна кужӧны, но озджык пӧ кужны гижны. Татшӧмторсӧ тэ наблюдайтан он? Вот вообще, тэ вот шуан, эмӧсь пӧ томъясыс уна. Да, ме чайта, мый мырдӧн он вермы велӧдны журналистӧн лоны, да, вот. Тэ кӧ он куж гижнысӧ, тэ кӧ сэтчӧ зунясь, кӧ тэнад сэтчӧ зульӧдас, тэ он кӧ куж гижнысӧ, тэ он вермы лоны журналистӧн. Ме думайта, сійӧ тэнад кӧнкӧ должен лоны кутшӧмкӧ енбиалун ли, да, мый сійӧ сетӧма, либӧ тэныд кажитчӧ гижны школасяньыд нин вӧлі сочинениеяс, да, либӧ кыдзкӧ сійӧ жӧ, но, тіян, да, телевидениеын, тэ должен лоны писькӧсӧн, тэ должен унатор тӧдны, тэ должен лоны, рочӧн шуа, всесторонне развитӧйӧн, да, мед тэ лоны журналистӧн, повтӧмӧн. Кыдз тэ верман, тэ кӧ зэв, зэв, зэв яндысьысь лоны журналистӧн, тэ весиг юалӧмсӧ он вермы сетны мортыслы, да. Вот. Но ме чайта, мый ме, вайӧ сёрнитам коми, да, коми мыйкӧ. Тӧдса, мый ставныс рочмисны, миян сиктъясын роча сёрнитӧны, ставныс рочмисны. И чайта, мый збыльысь колӧ пӧлявны наясӧс, коді мича сёрнитӧ комиӧн ӧти-кӧ. И кодлӧн эм сямлуныс гижнысӧ, и кодлӧн эм окоталуныс лоны журналистӧн. Кутам пӧлявны. Кутам пӧлявны, виччысям, и вот кӧсъя шуны, мый кӧнкӧ кӧ сикт-грездъясын, шыӧдча даже коми кыв велӧдысьяс дорӧ. Наяс ведь уджалӧны ёнджыка гижан удж вылын. Насянь зэв уна отсӧгыс миянлы мунӧ. Наяс аддзӧны нин, мый мортыс кӧ мича гижӧ, позьӧ, шуам, ыстыны миянлы, да, видлыны гижӧдъяссӧ. Ми видзӧдлам гижан сямсӧ, кыдзи сійӧ кывнас вӧдитчӧ. И даже весиг шыася миян телевизор видзӧдысьяс дорӧ, мед отсаласны, да. Аддзанныд кӧ, мый мортыс гижӧ кӧть и журналистикаын, кӧть и литератураын. Литератураын сы вӧсна мый. Мый, Галя, позьӧ наяслы тіянлы звӧнитлыны или письмӧ гижны? Мый, да, даже ВКонтакте миян Коми ӧтчан керкалӧн выйым группа. Мед сэтчӧ гижасны, кӧнкӧ кӧ эм гижысьыс, да? Кодлӧн эм, ӧтикӧн-ӧтикӧн гижӧны, ми донъялам. Кора прӧща, кодлы ог вермӧй сразу вочавидзны дзик пыр. Видзӧдлы, Галина, а вермасны оз наяс, шуам, оз висьтавны, вот менам эм сэтшӧм велӧдчысь, ме кӧсъя тіянлы вӧзйыны. Вермас оз сійӧ велӧдчысьыс дзик сразу тіянлы гижны, ті сійӧс печатайтанныд и сетанныд гонорар? Да, конечно, миян лӧсялана кӧ статья миян, да, газет-журналӧ. Миян кӧ кажитчис сійӧ статьяыс, ме ог шу, мый мед ми сійӧ редактируйтім, ну, сійӧ мӧдтор, да. Миян эм гонорарный фонд. Ме ог вермы ошйысьны, мый сійӧ миян супер ыджыд или кутшӧмкӧ ещӧ, но миян сійӧ эм, и миян уджалӧны внештатнӧй авторъяс быд петасын, «Коми му», «Чушканзі», «Йӧлӧга». И наяс гижӧны, и миян наяс лоисны быттьӧкӧ пырся внештатникъясӧн. «Йӧлӧга», «Чушканзі», «Бикинь»-кӧд уджалӧны том серпасасьысьяс. Наяс аддзисны сійӧ платформасӧ, кытӧн вермас ассьыныс творчествосӧ петкӧдлыны. Ӧти-кӧ, да? И ещӧ босьтны таысь сьӧм, да? И босьтны таысь сьӧм. А вот абу кӧ секрет, ну, абу кӧ гусятор, да? А вот ме, допустим, морт, коді пукалӧ сиктын, и шуа: «Да менам жӧ эм тӧдса вот сосед, сійӧ вот, шуам, сэтшӧмтӧ вӧчасьысь. Ме сы йылысь час мича гижа». Гижис «Коми муӧ», да? Прямо вот висьтав, кымын сійӧ вермас босьтны сьӧм. Да, вот ме «Коми му» кузя висьтала. Да, «Коми му» кузя. Журналъяслӧн спецификаыс мӧд пӧлӧсджык, сэтӧн литературнӧй гижӧдъяс, серпасъясысь ыджыдджык мунӧ лыдпасыс. Но «Коми муын» миян мунӧ 300 шайтсянь 500-ӧдз ӧтик листбокыс. Вот тайӧ ыджыд листбокыс, да, вот, если кӧ босьтны, да. Ми видзӧдам, ёна интереснӧ сійӧ. Видзӧдам, уна ми пайсӧ сэтчӧ пуктім редактура вылас, шуам, да, кодлы кыдзи мый сійӧ. То есть сюрсысь джын тэ верман спокойнӧя вот гижны сосед йывсьыд или вас йывсьыд, да, и позьӧ даже содтӧд нажӧтка босьтны, да? Мукӧдыс миян гижӧны сідзи, просто гижасны, мед сӧмын йӧзӧдасны наясӧс. Наяслы оз ков гонорар миянысь. Даже сэтшӧмӧсь эмӧсь, да? Эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяс рочӧн гижӧны миянлы, Игорь Колесов миянлы гижӧ. Рочӧн гижӧ, да? Рочӧн гижӧ, и миян Елена Владимировна Плетцер сэтшӧм бура сійӧс вуджӧдӧ. Наяс аддзисны ӧта-мӧд творческӧй суниссӧ, да? И ме рочӧн жӧ наслаждайтча, кор ме сылысь лыддя сійӧ гижӧдъяссӧ. Так что. То есть даже роч йӧз вермас гижны, и тшӧтш босьтасны гонорар? Тшӧтш босьтасны гонорар, сы вӧсна мый сетісны ассьыныс гижӧд. Но зэв тай бур. Миян эм юалӧм Ӧльӧш Рассыхаевсянь, сійӧ юасьӧ: коді нималана йӧзысь вичмӧдӧ сьӧм да судзӧдӧ йӧзыслы коми газет-журнал? Ой, ме та вылӧ ог вермы воча кывсӧ шунысӧ, нималана йӧз. Судзӧдӧ кодлыкӧ, гӧгӧрвоаджык юалӧмсӧ. Вот ме кыдзи миянлы локтіс, сідзи лыдди: коді нималана йӧзысь вичмӧдӧ сьӧм, гашкӧ, тіянлы отсалӧ. Колян во миян зэв ыджыд отсӧг вӧлі «Коми войтырсянь», Инесса Николаевна да «Коми войтыр» ӧтмунӧм сёрнитчисны, миян вӧлі электроннӧй подписка вылӧ гижӧдчӧм. Сійӧ миян вӧлі велӧдчан юкӧнъясӧ, детсадъясӧ, библиотекаясӧ, и позис судзӧдны налы дон босьттӧг, но быттьӧ козин наясянь лоис, сійӧ электроннӧй подписка. Электроннӧй подписка. А татшӧм бумажнӧй вылас? Вот, а татшӧм бумажнӧй вылас. Таво миян сӧмын мунӧ бумажнӧй, да, кодлӧн эм позянлун и окота лыддьыны республика сайын олысьяслы, ная судзӧдӧны электроннӧй вариант. Миян, например, Москваын водзмӧстчысь войтырлы тоже вӧчисны козин, да, электроннӧй подписка, ная судзӧдӧны. И ас окота пыр судзӧдӧны, сы вӧсна мый коми кыв велӧдысьяслы зэв удобнӧ петкӧдны слайд вылӧ, да, сійӧ жӧ электроннӧй вариантсӧ. Но ставыс кӧ миян уджас электроннӧй, кыдз ме кута Бикинин, например, ворсны пызан вывса ворсӧмысь. Миян зэв мича ворсӧмъяс эмӧсь. Да, и, ну, ша, кыдзкӧ вот тайӧ кык боксӧ, и цифрӧвӧй боксӧ, и бумажнӧйсӧ колӧ кыдзкӧ вӧляникысь мичаа водзӧ нуӧдны, и мед сійӧ мед сійӧ лоис колана йӧзыслы. Эм татшӧм менам ещӧ юалӧм, ну, позьӧ шуны, ӧнія кадлы лӧсялана. Ӧні ведь бумагаыскӧд неыджыд проблема кодьяс эмӧсь, да? Донсялас оз та вӧсна? Но миян пока некутшӧм приказъяс эз вӧвны. Но шуам, да. Да, но ведь, ну, ача кутам и ставыс отрегулируйтчас. И коляс, да, и коляс ставыс, да. И ещӧ тоже бумага кӧ дитӧдын. Видзӧдлы, коми муыс муысь да, гашкӧ, ті форматсӧ чинтыны кӧсъянныд. Огӧ, та миян традиционнӧй классика, да, огӧ. Кытчӧдз лоӧ позянлун петны миян бумажнӧй вариантӧн, ми кутам нэмсӧ петны, сы вӧсна мый коді ӧні вермас Коми Республикаын гордитчыны, мый эм налӧн 104 вося петас. Миян Коми му, да, медся, Войвыв кодзувлы 95 во. Таво кутам нимӧдны «Чушканзіӧс», 65 во. Но да, зэв. Да, та ми долженӧсь видзны синмӧс моз миян петасъяссӧ, водзӧ нимӧдны, сӧвмӧдны. Сёрнитім тай ӧнія кадлы лӧсялана торъяс йылысь, электроннӧй подписка и сідзи водзӧ. Вӧдитчанныд ті нӧшта кутшӧмкӧ торъясын, цифровизация серти, ме верма висьтавны, гашкӧ, QR-код, гашкӧ, допустим, Бикинин, да, либӧ Чушканзіын эм кутшӧмкӧ дополненная реальность. Кодыр мортыс вермас телефонын QR-кодас вайӧдны и, шуам, кутшӧмкӧ зі, шуам, вермас лэбавны или сідзи водзӧ. Да, да, да. Миян QR-код эм Войвыв кодзув кындзи. Весиг Коми муын ми пукталам QR-кодъяс. Шуам, пример просто вайӧдышта. Да, да, да. Да. «Василей», шуам, гижим, да? Кодкӧ эз удит видзӧднысӧ, кодлыкӧ, колӧк, вообще телевизорыс абу гортас или интернетыс абу, но Коми мусӧ судзӧдӧ. Сійӧ лыддис, например, да? Вот, и позянлуныс лоис телефон пыр ли мый ли видзӧдны, личкис QR-код, и сылӧн петкӧдчис сійӧ концертыс. То есть сетӧ отсылка прям вот концерт вылас, да? Сідз жӧ Йӧлӧга ёна вӧдитчӧ QR-кодъясӧн, мыйджык сэні. Вермас сетны ссылка мортыс вылӧ ВКонтакте, вермасны сьыланкыв, гижисны выль, например, Александра Нагиевалы сьыланкыв, тоже сы вылӧ, да? Кывъяс сетісны, да, ми сетім. А Бикининын кутшӧм вӧлі мойд, Любовь Ануфриевалӧн мойдыс петіс, QR-кодӧ личкан, и авторыс аслас гӧлӧснас лыддьӧ сійӧ мойдсӧ. Аудиосказка, да? Аудиосказка лоис, да, ми та вылын водзӧ уджалам, и олӧмсьыс огӧ жӧ кольччӧй. Тайӧ зэв интереснӧй торъяс, да, тайӧ дзик ставсӧ колӧ. Что там весиг, мися, Коми муын вермӧны сетны QR-кодъяс. Но всё, значит, полный цифровизация. Лыддьысьӧй и видзӧдӧй ставсӧ, став позянлунсӧ. И вообще, тайӧ, кыдз тэ чайтан, вообще колӧ лыддьысьысьыслы? Ме чайта, мыйла оз, тайӧ миян. Мед унджык, да, локтас? Да, унджык йӧз, и тайӧ интереснӧ, и кыдзи быттьӧ ӧнія кадлы лӧсялана, татӧн лёкыс мем сё нинӧм абу, только бур, да. Да. А сёрнитам кӧ грантъяс йылысь. Вӧдитчанныд, ӧні ставныс вӧдитчӧны, кодлы абу дыш, да, и коді кужӧ гижны грантъяс. Ті вӧдитчанныд? Ми уна во чӧж нин, да. Кутшӧм вӧліны грантъяс? Выигрывайтам, вермам. Колян во миян зэв интереснӧй грантыс муніс, ме висьтасьлі нин тшӧтш, Коми мулӧн вӧлі суйӧр сайын олысь коми войтырӧс нимӧдӧм. Кыдзи найӧ мунісны суйӧр сайӧ и кыдзи оз вермыны орӧдчыны некор чужан кывйысь, традицияясысь, и мыйысь вӧтчӧ, на гажыс бырӧ налӧн. А мыйысь вӧтчӧ, на гажыс бырӧ? А сёянысь бырӧ. И лымйысь, коді олӧ южнӧйджык, да, сьӧд няньысь, да, сьӧд няньысь, да. Коньӧръясыс сьӧд няньысь, да, вот, но выпечкасьыс мыйлакӧ, пӧжасъясысь, ачасьны талун кутӧ. Вот, и гажыс бырӧ. Но тайӧ вот, кор ми грантсӧ гижам, ми быттьӧкӧ кӧсъям, мед сійӧ грантыс эз пара тӧлысь ов кусыс, реализуйтім, всё. До свидания. Ми кӧсъям, мед сійӧ водзӧ пырис олӧмас, мед водзӧ ми гижим, водзӧ нуӧдім сійӧ грантсӧ. Ну, таво ми уджалам, куим грант выиграйтім, та миян финн-йӧгра войтырӧс нимӧдӧм. Мукӧд регионас, да? Мукӧд регионас, да. Комияссӧ? Или кыдзи? Вуж войтыр, ой, вуж войтыр, финн-йӧгра войтырсӧ нимӧдӧм. Кыдзи миян та мунӧ, ӧти грант вылын пример петкӧдла. Гижим грант, и, кыдзи шуан, параллельнӧя сійӧ мунӧ и Коми муын, и Чушканзиын, и Йӧлӧгаын, и Бикинин. Ми босьтім сэтшӧм блок, мый, шуам, Коми муын йӧзӧдім, рӧтиштӧ бара кейс-пакет, готовӧй коми рытпук. Кытӧн гижӧма и коми войтырлӧн традицияяс йылысь, и сёян рецептъяс, и Марья Мольлӧн сьыланкыв QR-коднас, и коми ворсӧмъяс. Тайӧ листбоксӧ вуджӧдӧмӧн ми ыстім мартнас Марий Элӧ. Марий Элын тайӧ готовӧй, да, сценарийнас нуӧдісны коми рытпуксӧ, а водзӧс сетісны миянлы тӧдмасьны налӧн традицияясӧн. Бикинин вӧлі пасьтӧд елюкӧс марийскӧй костюмӧ быттьӧкӧ, да. Йӧлӧгаын мунӧ сійӧ мойдышт мамӧ, тоже мойдъяс, а Чушканзиын мунӧ финн-йӧгра шмонь. И та миян мунӧ мартын марий войтыр, апрельын удмурт войтыр, и помалам, пока помалам ми майын коми перым войтыр. И та миян первойысь на сідзи лоис, мый Коми йӧзӧдчан керка грантсӧ быттьӧкӧ оз, ми, Коми му, ӧтнанным тайӧс нуӧдам, а ми ставным ӧтув уджалам. Разӧдан, да, ми разӧдам та вылӧ. И тайӧ зэв интереснӧ. Водзӧ, миян зэв этша колис кадыс, вот, и ме ещӧ кӧсъя татшӧм юалӧм, ті асьныд гижанныд грантъяссӧ или велӧдчанныд, велӧданныд вот та йылысь неунышта? Велӧдны огӧ, ми пуксям ставным ӧтлаын, кыдзи позьӧ шуны, да, штурмовой, мозговой штурм, да, миян. Кодкӧ ӧти тор шуӧ, кодкӧ мӧд тор, кодлӧнкӧ аслас быдсӧн артмӧ грантыс. Но ми жӧ Коми йӧзӧдчан керка, ми ӧти керка енэж улын уджалам. Ми вӧчам ӧти удж, и чайта, кор татшӧм ӧтувъя уджыс мунӧ, и пазлъясыс миян лӧсялӧны ӧта-мӧдлы. И меным кажитчӧ сэтшӧм уджавнысӧ. Меным кажитчӧ, мый сы вӧсна мый ёрта-ёртлы ми ёна отсасям. Миян артмис зэв интереснӧй сёрни таун, Галина. Тіянкӧд, да. Волӧй нӧшта миян студияӧ, обязательно корламӧй. А аски студияын чукӧртчылас «Аньяслӧн клуб». Сёрнитам ӧнія культура йылысь, дасьтӧй юалӧмъяс да историяяс, лоас интереснӧй. А тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас. Ме янсӧдча тіянкӧд, студияын вӧлі Елена Хозяинова. Сӧмын быд бурсӧ. Став бурсӧ.